Bondzo é j'ami, l'é demenze, l'é dzo de féita. Adon, fo ch'intéréchié o patoué. L'é chin que d'éi fé, de bien de tsouje a fére atramin, ma m'intéréchie de torna troa é j'anchian mo que on ouble chouin. Yo m'intéréche o patoué, i viu mo do patoué, é vajo partadjié avoué vo, é me balé ocajion de m'inchouini di sti mo en mémo tin. Adon, i va pa dura gran tin, 5 minute, pa de plo, pa tan de plo, en tou ca. Bon, é ben, una vista que d'éi fé, certains mots que d'éi troa a gotse a drite. Adon, l'é una chorta de quiz, en mémo tin, por vo. Chade vo que l'a non i dzano d'un cocon? É ben, l'é un ro, en patoué de Chavièje. É poué, che vo drome pa tan bien, comin drome vo? É ben, vo dromi a roba crou. A roba crou. L'é chin que che diji, l'é une expression consacrée. É poué, che vou'éi roba caque tsouja, que vou'éi vo fé? É ben, un robisio, un robisio. Probablamin que vo chayé pa chin, ma vo chayé pa po coja que vo roba jamé caque tsouja, probablamin. É poué, che vo demenadjié tote chin que l'a deren una mijon, vo demenadjié rui é broca. Rui, chon é détritus, é déchets, chin que vou'éi écoa, ce que vous avez balayé, é broca, i broca, vo chade prou, chon é petite brantse que n'on troue deren é dzo, les petites branches qu'on trouve dans la forêt. É poué d'atre tsouje. Adon, ruidamin bon, l'é bramin bon, l'é bougramin bon. É poué to plin de mondo, bramin de mondo. Ruidamin, l'é intéressant, é po dere beaucoup. É poué to plin, beaucoup aussi. É che l'é pa ijia a fére caque tsouja, é ben, vo poude vo je compara, é poué a fin da conta, l'é camomo pa tan ijia a fére, adon vo riouta. Riouta, c'est s'en tirer plus ou moins. I fo riouta, i fo che compara é poué pa aroa fransemin a fére é tsouje. Bon, é poué, che revirié, ben choué, l'é se retourner, n'on che virie é n'on che revirie, se tourner, rebrousser chemin. Chade vo chin que chon de rijon, de broute rijon? M'a di de broute rijon. É ben, chon de gros mots. É poué, rejona, areita é de rejona dinche. Rijona, escuja mé, rijona, l'é répondre, répliquer en patoué de Chavièje. D'éi de problème avoué a vidéo. Bon. É poué, un monton de tin, gran tin, l'é una tapa de tin. É una tsouja que l'é intéressante, que l'é-t-e? É ben, l'é tantou, tantou, tentant. Probablamin po fémaouin, l'é tantoua ou tantouja. É bon patejan van me dere chin apré sta vidéo. É poué de mondo que che retsanzon, retsanzon, can ch'é apré tralé é j'on apré é j'atro, ils se relayent. Oui. É chade vo come on di reverdir en patoué de Chavièje? On a l'impression que l'é reverdi, ma na, l'é reverdora, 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 é poué i reverdura, é ben, l'é le reverdissement, i reverdura. É que l'é-t-e, come dere vo can vo j'engoa ba de bocon de caque tsouje troa vito? É ben, vo tranlouti, tranlouti caque tsouje. Que l'é-t-e una dama que parle troa, é un omo come yo ora? D'éi yo di 5 minute, l'é 6 djia ora. É ben, l'é una traquieta, una traquieta. Caque tsouje que l'é prou é prou bleco, l'é trabatou, i vin de trabatre, empli d'ivoue. É poué una trapa, l'é pa ren que une trappe, un piège, l'é acheben un itsioui, un escalier que mène ba o sioui. É bon, de trati, l'é de trin, tintamarre, oui. É poué, che vo mejora avoué é pia, vo fére un pa, é ben, l'é un trapa. Un trapa ou una trapa, chi pa méi, d'éi pa nota. É ben, l'é tote po voué, djia 7 minute, l'é una vergogna, fransemin. Bon, can on ame, n'on conte pa, don. A revère. Tot de bon. Tan qu'un atre iadzo.